Suma uru, wawanaka, ¿kunjamasipktas? ¿Walikisiktati? Wali, wawanaka. Jichhürux yatiqañäni mä qhawari. Aymaranakan sarnaqawipa, turkasir jaqinakapan sarnaqawipa. Ukham sataw. Ya que antiguamente los aymaras viajeros, ganaderos con tejido de lana para cambiar por alimento. ¿Ya? Qawra allpachu uywachiri aymaranaka, jupanakax pachpaw qapupxanxa, t'awrat isinaka sawupxanxa, chachataki, warmitaki, qapupax phirirux qalatwa, ñiq'itwa luratanwa, sapa kat sami uywanakataki, jan ch'alusa. Qhipatxa pampa warinakaru qatupxana, sarayuru chhukhuntayasa, uka sarayaxa qullut qullunakamaw phirsupxirina, tupu tupu q'al muyuntayata, ukanwa t'awrsa yawipxana, uka t'awrap qapupxirina, qapupax qalat khitsuta, ñiq'it lluch'ita, wari punchu, wari manta sawupxirina, jilïr marka apnaqantaki. Uka jilïrinakax mä marakiw p'iqinchapxirina, sapa markana. Waljanwa t'awrat sawutanakapaxa, kunayman isinaka khumuntakis ukhamaraki, kunayman saminakani, saltanakaniraki, urqu qawranakaru wakichapxana, khumuñataki, jisk'apacha yatichapxana, 2 marani, mantkipana jan t'ajalli, jan zapatu, 2 luk'ankamaki, walja t'awranix qaririwa, khumuñtañatakix, pichupasa wali thuru sum wiska katuñpataki. Mä jach'a qawrax 2 arrobakiw khumuri, 50 libra, nayrir qawra saririx mä campanillampiw kunkaru chinuntata sarapxana, ukat lat'unakaru jawsañatakix jan thakhin chhaqhañpataki. Thakhin sarapxirina, 50 qawrampi, willka jalsu, willka jalantkama, 21 tupunaka, 90 jornalaw jan samart'asa uywampi saririnakaxa. T'awra qapt'asisa, mint'asisa, sarapxirina. Uka thakhina, jach'a khununtat qullunaka, apachita uñt'ata, uka chiq makatkasina, jan walt'äwinakaw utjana, qawra lunthatanakaw utjirina, q'ipinak aparapxirina, qawra anarapxirina, ukat yaqhipax jiwañaru purt'apxirina, uka apachitana, uk thakhi saririnakaxa. Uk muytasinxa wasar uraqiru mantapxirina, arum paqara, uru paqaraw sarapxirina, uma, manq'a uywatak katuñkama ukana samarapxirina. Uka sarañaxa 30 uru sarapxirina, uka juyran manq'añ markaru purt'asan isinaka ch'ukuntapxirina, juyrampi turkañataki, sañäni, ikiña, awayu, kustalanaka, ukat yaqhanakampi, waña tunqumpi phuqhantasa, sapa isinakaru, mä wiskasti, 1 arroba tunqumpi, mä mullut'umasti, 2 arrobampi, mä chusi jant'akusiñasti, 1 quintal tunqumpi turkapxirina. Sawutanakasti chacha wari punchu, 2 quintal tunqumpi, wari mantax ukhamaraki 2 quintal tunqumpi. Uka juyra manq'ani markasti jaqinakapaxa sarnaqapxirina, imantasipxirinwa, jan churañataki. Uka saririnakaruxa jupanakax janiw yatipkänti qillqasiña, nayrampikiw uñt'apxäna, ukat janiw taqpach apthapipkänti, turkatanakatxa chhaqharayapxänwa, mä partinxa ukhamarakiw kut'apxäna. Yaqha jaqinakaxa munapxänwa qawra ch'arki, juri aycha, turkasiñataki. Ukhamarakiw jan suma laqinuqaskänti, ch'arkin turkapax pä kutinwa juyrat sipansa, juri aychax suma jatinwa, juyramp turkañataki. ¿Kuns jichhüruxa yatiqtanxa? Wali, ¿kun satas jawarixa? Aymaranakan sarnaqäwipa, turkasir jaqinakapan sarnaqäwipa. Wali, wawanaka. Uk yatiqtanxa jichhüruxa. ¿Qué más ha aprendido? Eso, jawari. Aymaranakan sarnaqäwipa, turkasir jaqinakapan sarnaqäwipa. Wali, wawanaka. Irnaqasiñäni, sikt'atanaksañäni. Responde las siguientes preguntas. Maya, ¿los aymaras qué animales tenían? Paya, ¿qué confeccionaban con la lana? Kimsa, ¿de qué están construidas las ruedas de la pusca? Pusi, ¿qué hacían para tejer con los colores de la lana? Phisqa, ¿cómo se llama el corral donde se capturaban las vicuñas y cuántos metros tenían los corrales en los cerros? Suxta, ¿qué prendas tejían con lana de la vicuña? Paqallqu, ¿con cuántos años preparaban los llamos para cargar? Kimsaqallqu, ¿qué hacían con los llamos lanudos? Llätunka, ¿cuántos dedos tenían que tener los llamos para viajar? 10, ¿cuántos kilos cargaban los llamos en el viaje? 11, ¿para qué servían las campanillas y dónde la amarraban? 12, ¿los viajeros cuántas horas viajaban en el día? 13, ¿los arreadores qué hacían mientras caminaban? 14, ¿qué les pasaba a los viajeros en algunas apachetas? 15, ¿cómo viajaban en sectores de desiertos? 16, ¿cuál era el trato que hacían cuando llegaban a los pueblos? Nota, las instrucciones están en su guía para que puedas desarrollar su trabajo. Yuspagarpa, jikisiñkama, wawanaka.